मकोड़ा रा पप्पा, मु एकली भाटा तोकी री, थे थोड़ी देर थे तोकी दो, हैं? घर में मेले जाएगा, आपणु घर थोड़ू हाउ लागेगा। चुप रे तू, थार चक्कर में ज अबार मु 200 रुपया दन में दानकी कर रो हूँ, नी तो अबार मु नी 15,000 रुपया महीना रा कमातो। मेरे करियो का थाणु है, जो मार वजह से थे 15,000 रुपया महीना रा नी कमाई रहा है। अरे वाह, अबार कहूंगा थाणु लागेगा, काम कर थारू तू काम। फोगट, नौकरी तो खुद ने मली कोनी, मारा आगे दिन काटा गई रहा। कई हो बबीता भाभी? ओलो, सविता भाभी आई गया है, मैं अणा आगे वन दन पार्ट 1 में कतरी फाक फाक करी थी। अब अणा मां घर देखी लेगा, ये तो कोई आइडिया, आपणे हर को आइडिया केर में नी वेगा। अरे आओ, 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 सविता भाभी आओ। ओ, पीरियो भी आयो, आ, आ पीरिया। क्या काकी, थाणु घर तो 45 करोड़ रू है नी, तो यो है थाणु घर। अरे, यो कई मारो घर थोड़ी है कई, यो मारो खाली है नी, यो थोड़ुक मारे कई अबार यो कमर दुखी री थी नी, ए कमर कई मतलब मैं टांगा थोड़ी कर री थी कि टांगा दुखी री थी, तो मैं कीधु मारे यो थोड़ुक यो नानो मोटो पेला मु जणी गरीब थी उन टाइम पे अणी घर में रेती, तो ये थोड़ी साफ सफाई करियो। थाने साफ सफाई करवा री क्या जरूरत पड़ी है? थाणे तो घर में 10-15 नौकर वेगा के? अरे नौकर तो 10-15 कई, 25-30 नौकर है। वी के क मालकिन आप मत जाओ साफ करने के लिए। मैं कीधु वाह वाह थे रुकी जाओ, मु कर दूंगा। उ मारू पुरानू पुश्तैनी घर है, नी तो कई आपणे 46 करोड़ रू मकान है यार। हैं? आपणु घर 46 करोड़ रू है। ओहो, अणी मकोड़ा पप्पा ने तो कोई मालूम ही नी पड़े। ई कई नी बिजनेस रे सिलसिला में आई ती वाई घूमता ज फरे अणती। नी तो आपणे अणन आल नी योई मालूम कोनी, आपणे घरे एक सा पिए नी, वो सा रो कप भी हाल 15,000 रो है। ई जो मारे लंदन थी मेकअप किट नी लेने आवे नी, ई एक नख पालिश लावे भाई है नी। अरे, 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 नख पालिश री मन मालम है, वा 10 रुपया री आवे। हैं? खाली 10 रुपया री? अरे, अरे, वी है नी 10,000 केणु चाई रिया था, 10,000 रुपया। पाछे हजार लगाना भूली गया। वा जो 10 रुपया में थाने पड़े नी, वा जो नख पालिश डब्बी, वा मन 10,000 रुपया में पड़े, 10,000 रुपया में। अबे कई करा यार, मैं अमीर आन थे गरीब हो। अबे अणी में थाणी भी की गलती यार, थे गरीब हो। ओ काकी, गरीब कोनी मैं भी, माण कन भी घणो पयो है। अरे पर नाना, थारे कन अतरो पयो कोनी जतरो मा कन है। मारे तू गाड़ी देखी लेगा नी जीप, थारे कन कतरा हजार री वेगा लगभग, लगभग थे सेकंड हैंड लीधी वेगा, थन सस्ता में पड़ी गई वेगा, 1 लाख रुपया में पड़ी गई वेगा। मारे वा रोल्स रॉयस री गाड़ी है न, वा भी 200 करोड़ री, 200। का तो आपणे गाड़ी भी है? ओहो, थान तो कई मालूम ही नी रेवे हो, थे नी आई इंदौर ने अमेरिका नाई मत जाया करो थे। थान मालूम ही नी पड़े, मैं गाड़ी ले ली एक रोल्स रॉयस, वा भी 200 करोड़ में। ने काले हाची शाहरुख खान रो फोन आयो तो, उ थान मलवान वा बुलाई रो तो मुंबई, तो जाजो। हाँ, मुंबई जावा वाते कई करनू पड़े? तारा भैया ने अबार या भी मालूम कोनी। मुंबई जावा वाते पासपोर्ट चाहिए। थे तो कई रहा कि अमेरिका नाई अड़ी सब दूर चले जावे, एरोप्लेन में बैन जाणू पड़े, गया तका है। ते मां वन दन घरे आया था तो। ओहो, ई तो ढाबला वण रहा। ओ मकोड़ा रा भाई जी, ढाबला मत वणो सा। ये आज मारी नाक कटाड़ ने ज रेगा। ओ पर वणीन थाणी कई गलती है यार, थे गरीब हो बे। हूँ, मैं थान वन दन कीधु तू नी कि मु थान घरे सा पीवा ना आऊंगा। तो अड़ी पीरिया पप्पा तो थोड़ाक 15,000 रुपया वाते क्या गया है लेवा ने। अणती में दोई आई गया खाली, आज 4 तारीख है अणती। हाँ, आई गया तो बढ़िया है, पर अबार कई अबार मु नी 2-3 घंटा न्याज रुकूंगा यार। अबार कई वा जीप सर्विसिंग वाते है नी लंदन गई है। हाँ, जीप सर्विसिंग वाते लंदन? ओ काकी, थोड़ा झूठ कम बोलो यार, झूठ कम बोलो। अरे का, अरे सर्विसिंग लंदन गई, आपणे आई गई यार, कई बोले विने, लखनऊ, लखनऊ गई, लखनऊ। अच्छा, काई में गई लखनऊ सर्विसिंग करावा वाते? ये आपणे गई नी, कई बोले विने। ए, मन तो नाम ही याद नी रेवे, अतरी गाड़ियां साले मारे। हाँ, वणी में, रेल में, एक प्राइवेट रेल रही रखी माए। मु जिंदगी में अबार तक कदी रेल में नी बैठो, ये प्राइवेट रेल ले लेनी। फांकवा री भी हद वे यार। अरे पर कई कर सका यार, थे गरीब, मु अमीर, कतरो फासलो है आपणा बस में। ओहो। यो घर कतरा रुक वेगा थाणे? यो? जाणू थाणू नयू घर नी वेगा, ने जेड़ी मतरो सामान नी वेगा नी, वेर ती ज्यादा पया रू है। यो कोई नानो मोटो थोड़ो के, एरे ऊपर खाली लिपण ला साबी राख्यो आपणा है। इत माइतर है नी सोना रू है, सोना रू। ओ काकी, कम फाको यो, कम फाको। पीरिया, आई तरके रो मजाक नी उड़ाणो। अरे का जीजी भाभी, मजाक थोड़ी कर री के मु? साला बताड़ू के थाने? वाह, चलो बाद में बताड़ दूंगा कदी। नी बताड़ दो नी। अरे नी नी, थान टाइम खोटी वेगा, थे क्या जाता होगा। वाह, ठीक, फिर बाद में मलांगा आपणे। हाँ, वाह, मैं जावा, चल पीरिया। कई हो मकोड़ा रे भाई जी, थान ती थोड़ी देर सुप नी वेवा कई? मारी वा सहेली आवे वे ती बात तो करवा दो बके लखन ती। तो बात कर, के अतरा झूठ बोली बोली ने बात करेगी। हाँ, मालूम है, मालूम है। झूठ बोली ने बात करनी पड़े, फेंक फाक करनी पड़े। अब वो हमार आपणा ती ज्यादा पया वारी है, पर वे हमें थोड़ी फेंक फाक करनी पड़े। अबे विने कई मालूम यो घर आपणू ज है, ने अणी में ज रा अबार आपणे। ने जीप, जीप तो कई मालूम जिंदगी में नी देखी वेगा, थाण चक्कर में। मार चक्कर में नी, थार चक्कर में। तू वन दन मन रोटो खवाड़ देती झट वेगी, तो मु नौकरी पावा वाते जल्दी चल जातो। पण रोक्यो मन के रोटी लेट खाजो। हाँ याने, बंद कर अब वीडियो।